Moin, Kinner. Ik kann gor nich richtig denken. Ik heff so'n Smacht, so'n Hunger heff ik. Un ik heff nix hier. Hier, blots so'n poor Nööt. Oh, Nööt. Geev her, geev her. Wat denn? Hier. Oh, lecker. Oh, nee, ik mag keen Nööt. Möögt ji Nööt? Also, sünd ja nich slecht, aver nu heff ik richtig Smacht. Ik will wat. Weet ji, ik glööv, ik gah eerstmal op'n Markt. Ik gah nu op'n Markt un kööp mi wat Feins to eten in. Denn mutt ik mi eerstmal en Zeddel schrieven, wat ik allens inköpen mutt. Ach, wüllt ji mitkamen op'n Markt? Wi gaht tosamen inköpen. Aver denn mööt ji jo eerstmal weten, wat dat allens op Plattdüütsch heet, wat wi inköpen, nich? Wat heet denn Brot? Wat heet Käse? Wat heet Apfel? Na, denn is dat hüüt uns Thema. Wi gaht op'n Markt un wi lehrt, wat all de Saken to'n Eten op Plattdüütsch heet, nämlich Broot, Kees un Appel un noch veel, veel mehr. Dor wüllt wi eerstmal en beten basteln. Kennt ji all dat ne'e Leed, ne'e Leed, ne'e Leed, wat dat ganze Dörp al weet? Von Herrn Pastor sien Koh. Jo, sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien Koh. Jo, jo, sing man to, sing man to, von Herrn Pastor sien Koh. So, nu hebbt wi dat fardig un hebbt dat hier mit so en Klammer hier so tosamenklammert. Un nu hebbt wi hier uns Tüüt för'n Markt un in de Tüüt, dor sünd all de Saken binnen, de wi inköfft hebbt. Nu köönt wi dor rinkieken, dor gifft dat de Beern un de Appel un de Eerdbeern un de Wiendruven un so wieder. Ik heff dat nu hier mit dat Bild eenfach rinkleevt, aver wenn ji wüllt, köönt ji natürlich de Wiendruven ok sülven malen un nich eenfach hier düt langwielige Bild inkleven. Dor maalt ji villicht lever sülven schöne Wiendruven in de Tüüt rin. So, denn köönt ji nu jo Tüüt trechtmaken mit all de Saken un denn gaht wi mal all tosamen op'n Markt, nich? Ji in de Klass un ik hier üm de Eck un haal mi dor wat Feins to eten. Un ji köönt ok mal Markt spelen in de Klass un mal utproberen, nich? Wo geiht dat mit dat Inköpen op Plattdüütsch? Bün gespannt. Ik mutt nu op'n Markt. Bet glieks.